Mon krwar sa ki enportan, se pour mwan e nou komite, nou'n vwar sa rankont avek Prezidan Larepiblik koman en pa tre enportan dan demars pour ladministrasyon prezant en Bill ki pou al devan Lasanble Nasyonal e i montre nou commitment ki i pou pran sa Prozedlwa. Annefe, nou pou annan loportinite prezant sa Prozedlwa avek son Cabinet Minis. Akoz i enportan ki nou annan en Lalwa? Akoz dan rekomandasyon sorti kot travay TRNUC, ti dir ki i devret annan en striktir, nou apel sa successor striktir, ki pou kapab azir lo serten keksoz ki enportan. Sa ki enportan pour bann viktim, se kestyon reparasyon. Lekel ki fer reparasyon? I pa kapab ganny fer par en minister. I pa kapab ganny fer par nenport endividi. I bezwen ganny fer par en antite ki annan en ankadreman legal. E se sa ki Prezidan in diskit avek nou e ki Prezidan in dakor ki vwala lafason ki nou bezwen ale. Donk, nou pou annan en komisyon ki pou annan koman lobzektif enplimant sa 47 rekomandasyon ki ti sorti dan sa rapor final ki ti ganny prezante avek Prezidan Larepiblik dan lannen 2023. E ozordi, nou dan 3 an. Annefe, sa lannen pou fer 8 an depi sa lepok, ler mon ti Prezidan Larepiblik, mon ti siny dan Lalwa pour ki nou annan TRNUC. So, nou pou annan en komisyon ki pou fer sa. Me sa ki pli enportan, sa komisyon pou annan sa responsabilite pour li vwar bann file e pour determin ki kantite konpansasyon sa endividi pou gannyen. Oke? E sa nouvel i enportan pour bann viktim, akoz zot pou nepli pe tap bann laport e ekrir let partou, partou. Zot pou konnen ki vwala, i annan sa komisyon ki pou annan sa responsabilite pour li kapab fer sa. E anba sa Lalwa, i dir kot enn fwa ki sa komisyon in pronons son lekor, nou apel sa in determin ki kantite konpansasyon, pou annan en lot striktir. E sa striktir, se en trust, Reparation Trust Fund, kot larzan i ganny mete ladan, e sa trust, Reparation Trust Fund, i a kapab donn larzan sa bann viktim konsernen. Donk, nou annan en direksyon ki kler, nou annan en komitman ki angaze, e nou konnen ki tou sa travay ki TRNUC in fer, ki'n kout en kantite larzan, i pa pe perdi koumsa, ki annan kontinite e ki nou annan en ladministrasyon ki pare pour azir lo la. E mwan, mon kontan, akoz ler nou ti tonm dakor pour nou annan en komisyon 8 an pase, nou ti pe get Sesel. Nou ti anvi rezourd bann problenm ki'n annan dan nou pei. Bann sours divizyon. Nou pe al selebre 50 an nou lendepandans. An 1993, nou ti annan en loportinite ekstraordiner dan listwar Sesel. Oke? 1993, a mon avi, ti en loportinite. Me ki'n arive? Nou pa'n pran responsabilite, enkli mwan, pour nou kapab met an loperasyon bann striktir, pour kapab vreman anmenn nou dimoun, nou pei, e vreman etabli sa ki nou apel en pathway pour sa bann zenerasyon ki pe grandi, pour kapab fer sir ki bann problenm ki nou annan dan listwar resan Sesel, i pa viv avek nou an perpetite. Nou pa kapab annan sa bann serk ki kontinyen repete. Sesel i bezwen en nouvo souf. E mon krwar sa langazman i konfort mwan koman en ansyen Sef Deta Larepiblik Sesel. Pli boner, letan Prezidan Herminie ti pe fer son pti ladres, in anonse konmkwa ou'n menm ganny sans pour ou diskit avek Dirizan Lopozisyon dan Lasanble e osi Dirizan Zafer Gouvernman. Kekfwa en pti pe akoz ki ou'n vwar li i neseser pour fer sa? Eski pou ede pour fer sir ki letan sa Bill li menm i ariv devan Lasanble, keksoz i mars en pti pe pli vit? Non, akoz 8 an pase nou ti fer, ti menm formil la. Sa lepok Msye Ramkalawan ti Leader Lopozisyon e Msye defen Onorab Charles De Commarmond ti Leader Government Business, e mwan mon ti asiz isi State House. Ti neseser ki nou travay ansanm, ki nou annan bipartizan, e akoz nou bezwen fer li diferaman. Se la mon'n pran mon linisyativ, lo lapar komite, pour mwan al devan Lasanble Nasyonal e rankontre toulede dirizan e pour eksplik li ki demars nou bezwen pe fer. Ou konpran en keksoz? Nou fer kanpanny, i annan en perdan, i annan en ganyan, me Sesel i reste Sesel. E nou bezwen nou tou pe travay pour anbelir sa pei. E nou pa kapab les tou keksoz vin en keksoz politik. E nou pa kapab, ler nou pe anmenn solisyon pour bann problenm nou sosyete, nou vin avek en lizye partizan. Sa pa pou anmenn nou lwen. E nou bezwen kapab kas sa dan nou. E mon pa dan gouvernman, mon pa dan ladministrasyon, mon andeor, e mon konpran tre byen kote nou pei i bezwen ale. E mon santiman se vreman pour Sesel. Oke? Nou anvi ki sa Sesel la i vin diferan avek mon zenerasyon. Zenerasyon ki pe leve i bezwen en meyer Sesel. E nou, nou napa bokou lannen pour nou viv, nou. Me bann ki ne ozordi, zot annan bokou lannen pour zot viv. E nou, ki napa bokou lannen pour nou viv, ki nou annan pour fer? Nou bezwen fer tou pour fer sir ki zot demen i meyer ki sa ki pour nou. Msye Faure, nou pe koz lo 50 an lendepandans, e tou dimoun pe koz lo rekonsilyasyon nasyonal, pe koz lo linite. Ki mannyer ou retir politik dan en size parey TRNUC ki'n vreman, vreman politize dès le départ? Non, mon krwar sa ki premyerman se bann viktim. Nou bezwen konsern nou avek bann viktim. Bann viktim in ganny sans koze, in vin devan, e nou pa kapab fer TRNUC vin en foutbol politik. Mon kont sa. E sa i vin avek en matirite sa. I vin avek en matirite politik. E mwan, mon leksperyans se, silvouple, nou pa kapab fer politik avek sa. I annan pou dir, be, kote larzan pou sorti? Fodre tel parti i vann son bann asset. Mon dir, hold on. En vyolasyon human rights ki ti arive an 1977, oubyen en vyolasyon human rights ki ti arive 2006, i reste en vyolasyon human rights. Nou, nou la pour sofgard dinyite tou imen, tou Seselwa. E nou annan sa responsabilite, mannyer nou travay pour kapab konpran, pour nou aksepte ki nou annan douler, pour nou aksepte ki nou bezwen kapab demann pardon, pour nou kapab rekonsilye ek kanmarad, pour nou kapab konpran ki sa Sesel i pei pour nou tou. Oke? E se sa, i vin avek sa sanzman, sa refleksyon ki nou tou nou fer. E mon krwar nou ki pe viv ozordi dan pei, anmezir ki nou pe prepar pei pour nou fer tou sa bann zafer ki nou pe al selebre 50 an nou lendepandans, mon krwar se moman refleksyon ki nou kapab fer bokou plis ki bann avan nou. Me bann avan nou, zot in travay, malgre bann erer istorik ki annan, malgre ki annan bann dimoun ki'n ganny afekte, e ki mwan, mon deza demann avek pep Seselwa pardon, e devan zot, mon dir zot ozordi isi, konman chairman National Unity Committee, mon apologize pour bann fe ki'n ganny sorti, me anmenmtan mon dir, annou met nou ansanm pour nou kapab tras en nouvo demen ki pou benefisye a bann zenerasyon ki pe leve pour en meyer Sesel. Sa i sorti kot mwan.